Kimbote kieno. E unu, e diambu nginanga diau di kulukamba, diambu di nkuwa. Ampangi mu kwenda lomba, e dinanga vo, ye sasula nkuwa nki? E nkuwa i ngiatikile mambu. Na lukala ye mambu kuna nzo eno vo mambu ma kanda lwendele. Na lulwaka kuna mambu ma kanda, tuse vo atu ezidi kuna nzo eno. Lufwete vanika e nkuwa, e nkuwa yala yalwanga. Na luyala e nkuwa, lubakidi mvovo. Atu ezidi kuna nzo eno, luwakotese. Avwende. Ntangu luzola vo luyantika e mambu, lufwete yala e nkuwa. E mfumu kanda vo, ndiona uninanga e ntu ye kanda, yani bakanga e mvovo, yani yalanga e nkuwa. E ndiona yalanga e nkuwa, yani gwanuka e mambu 15. Na luyala e nkuwa, luwakembe vo, lutukotese mu nzo. Lukotele mu nzo, tuvwene se tuyantika e mambu. Kansi eno kulutuka, katuzeye ko vo, nki ntindu ludiatidi. Tumwene kaka vo, lulweke kwaku. Tumwene kiese mu lwaka kwaku, kansi katuzeye ko vo ankaka asidi ku nzila vo sumbula lugwene ku nzila, lubakidi ku nzila, katuzeye ko. Kansi tumwene kiese lulwakidi kwaku, nkotele mbote. Eno lukutukamba vo kulutuka, lutomene diata vo ka lutomene diata ko. Luwavene mvovo. Kansi wau tubake mvovo, fwete vanika e konzo. Au, se akota e nkuwa, nkuwa, koto, koto aka, bai kwaku. Na luwavanika e nzila, au, se avanika e mvovo vo, eto mpe, tutomene tambula. Kunda tutuka, kansi, kwaku tukele kwiza, tutomene lwaka. Wau lutukotese tuvwende, tumwene kiese. Wau lutuyadidi ku, eto mpe tukotele. Bosi luyantika e mambu. Bosi avutule e mvovo ku mfumu kanda. E mfumu kanda bakidi mvovo, ale. E mambu mayantikidi vo, mbuta muntu, e mono wau se mfumu kanda se kavanika e nkumbu. E mono Ne Nkombo okonde, e mono Ne Nkombo ngina nsuni okonde bisi, i nkumbu ani. Donc, vene nkumbu, e mono Ne Nkombo ngina nsuni okonde bisi. Mono ntu e kanda, mono mvwidi kanda. Vene luvila lwaku vo, Ne Nkombo i luvila lwaku. Mono mfumu kanda, tumwene vo, lutomene lwaka, lutomene diata, di matondo. Kansi, wau lutukotese, lukotele ku nzo, eto tuzeye vo, eto luzidi vava. Eno luninanga e mambu. Mambu ma kutukamba. I dina vo, e mono mfumu kanda, mu vingila nginanga. E mambu lwizidi mambu lukamba. Vene konzo, wavene mvovo. Yoyo i ngiatikile mambu. Au diaka, akembi mambu ezine mambu. E nkuwa lisongele vo, ngiatikile mambu. Nkuwa lisongele vo, mambu luna, ndiatu lweno kulutuka. Nki ntindu ludiatidi. Te luze lwaki kwaku. E nkuwa vedidi, se tugiatike mambu. Wau tugiatike mambu tuzaya vo, eto kulu, tufwana tuninanga. E vana fulu luninanga. I fulu lwizi, i fulu luzi vava. Nkuwa i ngiatikile mambu. Kuna kikulu vo ntangu zankaka luvene ntangu vo tubulangana muna 3 heures. Wau mu nzila luninanga, mu kwiza luninanga, e mu nzila lubakidi diambu. Ntangu lulwaki kwaku, ntangu ilutidi. Ka luvilakani ko vo, e kwaku mfumu kanda, vwende mu kuluvingila keninanga, e ntangu ilutidi. Ntangu akuluvaniki nkuwa, i ntangu lusasuli diambu vo, mfumu kanda, olemvuka. Kututuke, kunda kututuka, mu malu twizidi. I wau mfumu, e muntu tukele yandi, diete nsonso e ku nzila. I wau, tufwete nata muntu ku lupitalu, i dina vo kwaku, katulweki mu ntangu ko. Tumwene vo, tulombele, e kuma ndiona nkaka sidi e ku nzila. Diete nsonso e ku nzila. Yoyo i ntangu lukambanga e mfumu kanda vo kalemvuka, e kuma edi mfumu kanda vwende, mu kuluvingila eninanga, wau yeno kalulweke mu ntangu ko. Kalenda kulufutisa e mfuka. I nkuwa, i ntangu akisunzula vo, muteze atu kututuka, e ndi atu kalikele ye mbote ko. I mambu itwa kulukamba, i diodio vo, lugwa vo nkuwa, e nkuwa ta i ntangu. Na lutele nkuwa, eni diaka lukotele e nkuwa koto i koto aka ibai kwa. Diodio i diambu ngakala diau die kulusonga, die kulutela, e kuma ntangu mu kwenda ininanga. Wa ntangu mu kwenda ininanga. E ndiona uninanga e mbakisilu akumvaniki ngindu wa mbuta. Ezo ngangu zani kalini kwenda zau ko. Makulu twa vanga, mu kwenda kulusonga nginanga vo. Mfumu mambu luninanga, nki ntindu agatikilanga e mambu, abakilanga e mvovo. E nkuwa kalini konda ko, e nkuwa i ngiatikile mambu. E unu kia sabala, dia 15 de abril 2017. Lutoma sala, kimbote kieno. E ndioyo tuvova, i ntekelo soba Luvualu. Wutika ye Kikonga, ute ngudi ame, Ifwa Disala. Atuka kuna vumu ki Mafuta ma Lubasa. I mvwatu. Kuna Mbanza Zulu. Di matondo. Oh, what's going on here?